Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 5, 5, 5 months, 2025. De, da·ode na·simangna Sonibar salode first-o 41 kal·amo, second-ode 66 kal·a. Ian na·simangna first, second namen 100% success ong·amo. First-oba na·simangna anga Sonibalode house-ko on·aha. 4-ko on·a, 9-ko on·amo. Ending-de ian na·simangna 6, 1-ko on·amo. Na·simangna dake kal·aha. Ian 100% success ong·amo. House aro ending-oniko na·simangna tarie kal·na gita anga ming 12 guti ong·katgen iming na·simangna aganata, uan na·simangna uniko je mandean house aro ending-oniko tarie kal·a, ua mande man·engen. Aro je mandean house ra·a, uamangba man·engen. Je mandean ending ra·a, uamangba man·engenmo. Anga na·simangna second-oba ian 66-ko saldao like on·ata. First-o gujaode na·simangna second-o gunaba donganiming. Second-o gubebeamo. Je ong·bomo, na·simangna ian Sonibar salode first, second-o na·simangna 100% success ong·amo. Ripengrang, da·alo na·simang basakobade batanggimin antioba baitaba salrangde na·simangna success ong·amo. Da·alo na·simang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbomo. Basakobade salgittam, salbri, basakobade salbongaba success ong·aia. Basakobade antio salgnirangba success ong·amo. Je ong·bo, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. Da·alba anga house ending-rangko na·simangna ra·baramo. Jumangchi anga na·simangna sigimin mandeni maiba dakako aganachimo. Je ong·bo, ian na·simangna sigimin mandede 9 re·a, 9-ni value-de 4, indaken kal·jok, na·simangna namen success ong·amo. De, da·ode jumangkoba anga pangnan nikani somoiode na·simangna sualatrongamo. Da·ode na·simangna anga da·alni house aro ending-rangko maike kal·na nanga, na·simangna mesokatgenmo. Ripengrang, da·alni house-de, da·alni house-de anga na·simangna 6-ko man·a, 6-ni value-ara 1 mo. Ending-de 9-ko man·a, 9-ni value-ara 4. Da·ode na·simang unikon tarie kal·na gita man·aigen. Sonibalnide na·simangna house-ko anga 9 ming 4-ko man·achim. Indiba ian na·simangna 4-kode house kal·jok. Ending-de 6 ming 1 man·achimo. Da·alba na·simangna apsan katong aia, na·simang kal·na kusi ong·ode kal·aibo. Angni hisapde ian na·simangna first, second-ko hisapora house-nade na·simangna 6 ming 1-ko man·a. Aro ending-nade 4 ming 9-kon man·pilamo. Haida na·simang kal·e niaibo unikon, je mandean house ra·na sika, house-de na·simang 6 ming 1-ko ra·bo. Ending-de na·simang 9 ming 4-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode na·simang uniko tarie kal·na gita man·gen, ming 12 guti ong·katgen uni. Skanggipa na·simang 61, 16 dake kal·bo. 94, 49 dake kal·bo. 19, 91, 64, 46, 69, 96, 14, 41 dake kal·na gita man·genmo. Ino ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·bomo. Je mandean house ending-oniko tarie kal·na changja, anga na·simangna dak dakatenga, na·simangna ian saldao likatenga, na·simang tarie kal·na gita man·aigen. De, da·ode da·alni skanggipa pair number-ko anga na·simangna on·atgen. Ian pair number-ba na·simangna all pair ra·na nanggija gita anga pair number-koba dingtangmancha on·atrongamo. Da·alni pair number-de na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo. 22, 33, 55, 88, 77. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang uniko de na·simana ia angni isapni gita ia 55-ko ra·e nibo. Aro ia 33-ko ra·e nibo mo. Ia mingginiko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ian all pair ra·na gita nangjawa, na·simang all pair. Haida basakobade joknaba donga, deba na·simangna angni pair number on·ata rikatna, na·simangna pair number kal·ode, angni pair number on·ata onin, all pair ra·na nanggija gita success ong·simaia mo, jibongbo. Da·ode anga na·simangna direct number-ko on·skagen, da·alni direct number de. Da·alni direct number de mo. Mingsa house-oniko anga na·simangna mingbonga select ka·bara. Ia 9 house-oniko na·simangna select ka·benga mo. 92, 93, 95, 95, 98, 97. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang uniko de na·simana ia 98-ko on·atenga. Ia 95-ko on·atenga mo. Ia mingginiko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atenga. Da·alni hit number de 0 house-oniko anga na·simana on·atenga mo. 02, 03, 05, 08, 08, 07. Iako ra·na gita man·gen mo. Ripengrang uniko de na·simang. 07. 07. De, da·ode na·sima uniko de, ia 05-ko ra·e nibo, ia 03-ko ra·e nibo. Ia mingginiko na·simana on·atenga. De, da·ode na·simana mijatamo angni jumang nikgipako sualatgen mo. Ripengrang mijatamo angni jumang nikgipa de saksa mandeara da·ode ro·ongko di·tome ra·benga mo, me·chikma ro·ongko di·tome ra·benga, da·ode ro·ongko di·tome ra·baora ro·ongara bang·akoni chanchiachim, ja·manode rongsasan mo. Da·ode ia rongsako biade kokko olnaniming am·engachim, kokkoara bineken, kok binekeniming kokora olsrangjengjok. Da·ode ro·ongde namede dake bomromade bomromjan deba ro·ongko re·benga. Bang·bataon anga ro·ongkode nika 0 re·genkon, na·simang 0 house 0 ending ra·e nina gita man·gen. Da·ode ia skoo chile ra·benga mo. Kokara binekeniming skoo chile ra·benga. Da·ode ian na·simangna haida isapni gita 90-rang kal·naba donga, 09 dakeming. Aro 9 house, 9 ending-rang kal·naba donga mo. Me·chikmade pangnan 5 re·ronga, na·simang 5 house 5 ending dakeba ra·na gita man·gen mo. Angni isapni gita de anga na·simangna 9-ming 0-ko man·ako na·simangna hit number aro direct number on·ajok mo. Jibongbo na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. Angni isapni gita. Indiba na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen mo. Ian me·chikmade 5 aro ro·ongde 0 ong·ode na·simang 05, 50 dakeba ra·e nina gita man·gen mo. Mongsong batede na·simang 50-ko ra·e nina gita man·gen. 05 de haida kal·naba donga, kal·janaba donga mo. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. Ian anga basakobade na·simangna jumang nikani somoiode sualatronga, na·simang kal·e nina gita man·gen mo. Bang·bataon na·simangna anga isapko on·enga, isapko na·simang kal·e nina gita man·gen mo. Da·alni isapde ian na·simangna house aro ending-rangko meke kal·na nanga. House ending-oniko na·simangna tari kal·na gita baite guti ong·katgen, ia gimikko na·simangna on·ataha. Da·ode na·simang tari kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.